Mari mari Pocoyo. Mari mari. Pichi felekenge Pocoyo, kiñe che ta puwül tripantualu fachantü trokifiñ. ¿Iney am chi, kimfimi Pocoyo? Ah, feley, konewtuaiñ Pocoyo. Konew, konewtu. ¿Kimfimün chi iney am ta puwül tripantualu? Eli. May, mupimün tati. Fachantü ta puwül tripantualu ta Eli, fachi nagün antü fütra dungunentualu. Welu Pocoyo, ¿ngillalelfimi dewma kiñe yewün eluafiel ta Eli? No. ¿Chumaymi chi? Dewmayan kiñe yewün. Müna küme dungu Pocoyo, kichu dewmalelafimi kiñe yewün. Welu Pocoyo, chumaymi chi feypiafen. ¿Kiñe küme yewün eluafimi? Ah, ka wiñokonewtuaiñ taiñ kimal chem tami eluafiel ta Eli. Feley, küdawkellenge may. Pichilewey ñi llitual ti dungu. ¿Chumekeymi Pocoyo? Ah, ¿kom feychi chemkün mew dewmalelafimi kiñe yewün ta Eli? Küme dungu, kiñe fütra koñolngechi monkol. Kümey Pocoyo. Welu, ¿chem am chi? Ah, feley, petu dewmalafimi. ¿Chemngey chi? ¿Kom feychi chemkün kay ka konalu ti yewün mew? ¿Chem am chi tüfa? ¿Konewtuafuiñ fewla? Fütray, koñol adngey, ka Eli ngealu. ¿Feymu peno rume ayünieafuy Eli? Kiñe Eli, Eli ngealu. Welu, ¿petulewepelay Eli kechileal? ¿Kelluafuymün Pocoyo? Eli ñi wün. Fey llemay, duamngerkey kiñe wün. Tukulelfinge Pocoyo. ¿Chew tukulelafimi? Pocoyo, ¿felepelay chi? Ah, welulkafaluwmekeymi Pocoyo. Ayüwünngey. Welu kümekünufilmi ti wün. Küme dungu. Pocoyo dewmay kiñe achi Eli, Eli ngealu ka. Amuiñ, llitualu ti dungu. Ayüwün puwül tripantu Eli. Dunguno tati. Ka iñchiñ taiñ elufiel. Dunguno Eli. Fewla kom iñchiñ, ayüwün puwül tripantu. Pewküleael.